Syana sya Akamba, mũikatate kwĩ vandũ ve Kasolo. Ndakeka ata? Ndakamũae. Na mwonaa inyia aku makwasya Kasolo ĩ mũseo. Isu nĩ iveti ila syĩkaa ata? Ila isũmbawa nĩ Kasolo. Seneta Kiio, ve video yaku yumalĩte ũneena ũkwasya Kalonzo anenge support Raila Odinga Odinga etiwa e weka. Mamelea no wĩsĩ teka nũndũ wa Kalonzo wĩthĩwa ũtwaa Uber o ũndũ wekaa. Na no wĩsĩ teka nũndũ wa Kalonzo mwĩĩtu wa nyũkwe lo MP ethĩwa nake ateseo nzimũla na manga. Akamba tũmeamua tũnenge Raila Odinga Odinga kura. Nũndũ kuma twatawala tũtawalĩtwe ĩ Kalenjin na Kĩkũyũ, temo me mbinũ sya syũma naitũ twĩ mbinũ sya ndaka. Ĩndĩ twĩ na seneta ĩ mũthiti, seneta ĩ nyakũ, seneta ũtee na akili wa Kitui County ũkwĩtwa Kiio. Twĩw'a video syake akwasye aenda support Raila Odinga. Ko Raila Odinga Odinga wa ũsumbie mũthiti kino kĩĩ? Akamba ma Kitui, nĩw'a Seneta Kiio asya ĩ wa Ruto, ndakwenda Raila Odinga Odinga. Seneta Kiio, kaũtavye. Teka nũndũ wa Kalonzo yu. Teka nũndũ wa Kalonzo, wĩthĩwa ũkũĩthya ng'ombe, ona ndwĩthĩa wĩsĩkĩwe. Ona mwĩĩtu wa mwenyu, ũla watwetwe ĩ Nyenze, teka nũndũ wa Kalonzo ndethi MP. Na ndũkolwe Mister Nyenze nũ. Mister Nyenze aĩ waziri wa Nyayo, na aĩ mũndũ mũthũku. Wakenya wote, mulisikia ile Mkenya huko Amerika alikuwa anatusi Mama Ngina Kenyatta, alafu akagundua ujinga yake, akaomba msamaha. Wacha niseme hivi, huko Amerika Ruto ana supporters, supporters zake ni wenda wazimu, crazy, mad, psychos kama huyo mjinga. Kenya tumeongozwa na kabila mbili kwa hiyo miaka yote. Hata watoto wakizaliwa wanafikiri kuwa president ya Kenya lazima uwe Mkalenjin ama Mkikuyu. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Kura twapatia Raila Odinga Odinga, tuonyeshe Wakenya sisi wote ni Wakenya. Kenya wote tulipigania uhuru, lakini tukaongozwa na kabila mbili, Kalenjin, Kikuyu, Kalenjin, Kikuyu. Kwani Kalenjin na Kikuyu ndio waliumbwa na Mungu, na ile kabila zingine tukaumbwa na shetani? Kura twapea Raila Amolo Odinga. Solo kino kĩĩ wĩtye apology ũũ? Thiĩ ũketye apology Ngai, ĩ mũthiti ĩ, ĩ satani ĩ. Ngasũmba nyũkwa mũthiti. No nĩmwĩtye wekeo na ninye na choose kũmũsũmba mũthiti. You chose to kill your child. Kana kwika kona ngewa ĩsu. Na kĩla mũndũ w'onthe twĩmũkũlya, ĩai video ĩsu, mũkonia kana kau ũndũ ĩthe wakathĩnasya. Wakamba mulisikia Kasolo akwasya akoa mwana. The Kenyan government had it. There is no way the Kenyan government going to forgive Kasolo. He must go to jail, asũmbwe mũthiti Kamiti. Kasolo kino kya nyũkwe, ĩ mũthiti ĩnga ũsũmba mũthiti. Kino kĩnenda kũke ngũsũmba mũthiti. Na Kenya kana kau, wendia mũno aliotie Kasolo we. Kino kĩwona Kasolo akwenda kũwa kana kwa kakũwa. Akamba nĩ asimu neyone. Kasolo akwenda ũkinda kana kake na vinya. Oke ano kũkoa kaleo mũnange mũthiti. Kasolo aĩle ũvenwa kana ku, na silikalĩ yaĩle ũmũcharge for child endangerment. Kĩmasi wa Mũtoni wa Mwĩĩ, Kasolo ĩ satani. Na ala mwĩthukĩĩsya mbathi sya Kasolo, mwa satani. Ma fakes, ma fakes. Mũthenya ũmwe naendie naku sokonĩ ya Mĩw'anĩ kũmanza mũndũ mũka. Na ũu natwaa mũndũ mũka kamoteli. Hi? Kau nake tateyo kũu sokonĩ. Omanza o mũndũ mũka. Atwaa mũndũ mũka moteli. Guess what? Twakomanĩe oteli ũmwe, angũlya, "Mwana wakwa wĩkata vaa?" Na ũkũlya, "Tata wĩkata vaa?" Asya, "Twĩkata twaweta, tũmakinde na tũkĩlya." Sisya wĩso twawa moteli ĩmwe. Ũkethie mwana ũnaketi o mwĩtuku na mũkwasya, "Tũkindwe na tũkinda na twĩkawete." Doctor Kalonzo Musyoka, my name is Frederick Mutoni in USA. On behalf of all the Kenyans in America, we want to congratulate you for your wise decision you made to support our next president, Raila Odinga Odinga. To pay back, I'm going to assure you that all the Kenyans in the United States are now members of the Wiper team. Wakamba wa Machakos, Makueni na Kitui, tutakuwa na msimamo mmoja. Raila Kalonzo team. Wale wanataka Ruto, sini sya nyukwe, endi mukekale Kalenjin muongeane. Wakamba wa Machakos, Makueni na Kitui, tutakuwa na msimamo mmoja. Raila Kalonzo team. Wale wanataka Ruto, sini sya nyukwe, endi mukekale Kalenjin muongeane. Wakenya tumetosheka. Tangu tupate uhuru, ati kiongozi ni Mkikuyu ama Mkalenjin? Kwani wao ndio iko na mboro ya kiuma na wale wengine tuko na mboro ya matope? Kwani wao ndiye kuma zao sukari na kuma za wale wengine ni chumvi? Kenyan unmarried men and women, listen to this. The new study shows an average unmarried Kenyan man calls 10 women "my wife." An unmarried Kenyan woman calls five Kenyan men "my husband."